สวัสดีครับ เอฟซี พี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศ มีอีกหนึ่งคลิป อีกหนึ่งแฟ้มภาพ ดีใจกับเกษตรกรชาวนาเนาะครับเนาะ ท่านแกนนำกระบอกเสียงชาวนานี่ล่ะ ที่อยู่แถวหน้า ที่ไปยื่นหนังสือ ที่เคยไปยื่นหนังสือลงถนน ไปที่ทำเนียบรัฐบาลเนาะ เพราะพ่อใหญ่การได้ข้อมูลข่าวมาจากการเกาะติดสถานการณ์ในส่วนของการยื่นหนังสือ ให้กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และก็กระทรวงพาณิชย์นะ ระดับกลุ่มผู้นำ หรือว่าแกนนำในส่วนของเกษตรกรชาวนาเนาะครับเนาะ ในส่วนของเกษตรกรชาวนา ก็เป็นอีกหนึ่งแฟ้มภาพแฟ้มข่าวพี่น้องที่เพิ่นได้แจ้งเข้ามาว่ามีข่าวแจ้งกับเกษตรกร บ่ว่าจะเป็นเรื่องปุ๋ย เรื่องราคาข้าวเนาะครับเนาะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีและก็ข่าวร้าย เพิ่นว่า ถือว่าเป็นข่าวดีและก็ข่าวร้าย แจ้งให้กับเกษตรกรได้รับทราบ ไปเบิ่งแฟ้มภาพแฟ้มข่าวกันซะก่อนเนาะว่าเป็นจั่งใด สถานการณ์ราคาข้าว ณ ปัจจุบันนะครับ ผมมีข่าวดีและข่าวร้ายจะมาบอกกับชาวนาทุกคนทุกท่านนะครับ เอาข่าวร้ายก่อนแล้วกันนะครับ ข่าวร้ายคือราคาข้าวก็จะไม่ขึ้น หรือว่าอาจจะลงยิ่งกว่าเดิมนะครับ อาจจะเผลอๆ นี่อาจจะแตะเกวียนละประมาณ 5,000 หรือ 4,000 โดยประมาณนะครับ สำหรับข้าวนาปรัง ส่วนเงินไร่ละพันนะครับ ก็คือตอนนี้ยังไม่เริ่มนับหนึ่งเลยด้วยซ้ำไปนะครับ ก็แค่ให้เราลงทะเบียนหลอกลวงเราไปประมาณนั้นนะครับ ส่วนข่าวดีนะครับ ปุ๋ยกำลังปรับขึ้นราคานะครับ อาจจะปรับขึ้นกระสอบละ 50 บาท ถึง 100 บาท หรือ 200 บาทขึ้นไปนะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับ พวกเราก็ต้องทำใจกันแบบนี้นะครับ ก็รอทำนาปีกัน ต่อไป ยังไงก็สู้ๆ นะครับ ข่าวดีและข่าวร้ายเป็นยังไงก็ ผมก็มาบอกแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ นารอหว่านข้าว หว่านบ่ได้ น้ำหลาย เป่งน้ำก็บ่บกพี่น้องเอ้ยนี่ นาพ่อลุงเพิ่น พุ้นยาวไปทางใต้เพิ่น รอหว่าน มื้อนี้เพิ่นไฮ่ใต้เพิ่น เพิ่นทนบ่ไหว เพิ่นปั่นตมเอา ปั่นตมแล้วก็พู้นฝั่งเทิงๆ เพิ่น 3 ไฮ่ ก็ปั่นตมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อีกสองมื้อถึงจะมาเป่งน้ำว่าซั่นเพิ่นว่า แต่ว่าอีก 2 ไฮ่นี่บ่มีมื้อ รอเบิ่งซะก่อนว่าซั่น มันเป็นนาดินทราย มันเฮ็ดยากเด้นาดินทรายพี่น้อง ถ้าเฮาปั่นตมนี่ เวลาน้ำมันนิ่งปุ๊บ มันแข็งโตเลย นาดินทรายนะ มันเป็นจั่งซั้น บ่คือนาดินเหนียวเนาะ นาดินเหนียวนี่ เวลาเฮาหว่านตมหรือปั่นตมนี่ มันก็ยังลมโบบาโบบาอยู่เด้ อันนั้นน่ะ เวลาเฮาปั่นตมได้ง่าย ส่วนมากภาคกลางเนาะ เพิ่นสิเฮ็ดนาหว่านตมกัน เทียกนาให้มันเรียบร้อยแล้วก็หว่านนั่นแหละ ก็ถือว่าโอเคอยู่เด้ เป็นจั่งใดพี่น้อง หลังจากที่ได้ฟังคุณโจอี้นะครับเนาะ ไปติดตาม TikTok เพิ่นได้ หรือว่าช่องในส่วนของเพจ เกษตรกรชาวนาของเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นได้นำข่าวมาแจ้ง แต่ว่าพ่อใหญ่การฟังแล้ว เพิ่นว่ามีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายว่าซั่น เพิ่นว่า ข่าวดีก็คือราคาข้าวจะลดลงอีกบัดนี้ เหลือ 4,000 ปลายหรือ 5,000 ปลายนี่ล่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเงินไร่ละพัน ต้องมานับหนึ่งใหม่ เหมือนกับว่าผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง บ่ว่าจะเป็นรัฐมนตรี บ่ว่าจะเป็นในส่วนของหลายๆ ฝ่าย หลอกให้เกษตรกรชาวนาปรัง คนนาที่เฮ็ดนาปรังเนี่ย ไปลงทะเบียนไว้ซื่อๆ แล้วก็เริ่มนับหนึ่งใหม่ว่าซั่น เพิ่นว่า โอ้ย ตายแล้วบัดนี้ แล้วก็ข่าวดีก็คือปุ๋ยขึ้นราคา 50 บาท 100 บาท ถึง 200 บาทว่าซั่น ราคาปุ๋ยกำลังขึ้นราคา เท่าที่พ่อใหญ่การฟังมานี่เป็นข่าวร้ายของเกษตรกรเบิดทุกเรื่องแหละ เนาะพี่น้องเนาะ บ่มีข่าวดีเลย บ่มีข่าวดีเลย มีแต่ข่าวร้าย โอ้ย จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะ เฮ็ดนาก็ยาก ยากสิกระดอกกระเดี้ย จับพวกรัฐมนตรี จับพวกอันนี้เนาะพี่น้อง จับพวกผู้มีอำนาจทั้งหลายนะ มาดำนา มาเฮ็ดนาสักปีเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งจะเป็นจั่งใดเนาะ อันนี้นาพ่อใหญ่การ หลังจากที่น้ำท่วมเมื่อวานเปเปด พ่อใหญ่การฟ้าวเป่งน้ำ เป่งแบบสุดๆ เลยเด้เนี่ย มื้อนี้บกเว้ย มื้อนี้บกฮะไข่อยู่ แต่ว่าหม่องดำๆ นี่ หม่องดำๆ นี่พี่น้อง มันเน่าเด้อนะ หม่องดำๆ เพราะน้ำมันห้งหลายมื้อเนาะ มันห้งหลายมื้อ ข้าวบ่เกิดเลย แต่หม่องดินแดงๆ นี่ สีน้ำตาลนี่ ข้าวกำลังเกิด ข้าวกำลังได้นิ้ว 2 นิ้วนี่ล่ะ ปลายกำลังออกใบ ใบแรกกำลังออกมา ใบแรก ปงใบแรกอยู่ ต้องรอเบิ่งอีกสักอาทิตย์หนึ่ง อีกสัก 7 มื้อ มันถึงสิฮู้ว่าจะถี่หรือห่าง หรือว่าจะได้ปั่นใหม่บ่เนาะครับเนาะ จะได้ปั่นใหม่บ่ ถ้าจะปั่นใหม่ก็รอฟ้าฝนออกซะก่อน โอ้ย บ่ไหว บ่ไหว เฮ็ดนานี่บ่ถืกจังหวะจักเทื่อ หว่านมื้อใดก็มื้อนั้น หว่าน กำลัง เข้ากำลังงอกได้ 2-3 มื้อ 4-5 มื้อ เข้ากำลังงอก กำลังถอดยอด กำลังแตกหากขาวๆ ว้าย ฝนมาสุเทื่อเลย ท่วมเปเปดเบิด เข้าปลูกบ่มีละเด้อ เข้าปลูกจนเบิดละ เฮ็ดนาสองรอบสามรอบ เฮ็ดนายากเด้ ว่าจะทำนาเฮ็ดลดต้นทุนแม่นบ่ ไปไปมามามันบ่ได้ลดต้นทุนเลย เพิ่มต้นทุนบัดนี้ ทั้งค่ารถไถ รถปั่น ทั้งเมล็ดพันธุ์ข้าว สูญหายปลายน้ำไปเบิด มันบ่ถืกจังหวะ เนี่ย เฮ็ดนาบ่ถืกจังหวะ พยาการเฮ็ดนาถืกจังหวะ มีอยู่หม่องเดียวก็คือนาโคกพู้น ฝั่งทางพู้น พี่น้องเห็นบ่ เขียวๆ บ่ มา หม่องเขียวๆ บ่น่ะ อันนั้นเป็นนาดินดาก นาดินเหนียวเนี่ย พยาการหว่านวันที่ 24 เมษานะ วันที่ 24 25 เมษานั่นน่ะ หว่านนะ 24 25 เมษา ก็ถือว่าโอเค ผ่านเลย เนี่ย ผ่านเลย ฝุ่นหม่องๆ คือกันเด้ แต่ว่าดินมันก็ยังซุ่มอยู่ มันยังมีความซุ่มอยู่เนี่ยนะ ข่าวดีและข่าวร้ายของเกษตรกรชาวนาไทย ฟังแล้วเป็นจังได คอมเมนต์มาว่ากัน มาเว้ากันนะ ก็ถือว่าเพิ่น พยาการว่าคุณโจอี้ที่เพิ่นเว้ามานี่ ก็ถือว่าเพิ่นนำข้อมูลมาให้แจ้งให้ทราบ ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่ดีเด้ แต่ว่า ที่เพิ่นว่าข่าวดีและข่าวร้ายนี่ พยาการว่าเพิ่นประชดนะครับนะ เว้าประชดผู้บริหาร หรือว่าเว้าประชดในส่วนของผู้นำที่มีอำนาจหน้าที่หั่นล่ะ ว่าจะให้เงินไร่ละ 1000 ก็บ่ให้จักเทื่อ ตั๋วให้ลงทะเบียน ตั๋วให้ลงทะเบียนว่าภายใน อาทิตย์เดียวก็เข้า นบข. ได้เดือนหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย นี่จะสิ้นเดือนละ บ่ทันเห็นตูดเห็นก้นอยู่ ตั๋วเกษตรกรชาวนานั่นนะ แต่ว่าพยาการเบิ่งทรงแล้วก็คือเงินบ่มี ถ้าอนุมัติปุ๊บนี่จะเอาเงินใสมาจ่ายเอา ยืม ธ. ก.ส. ก็บ่ทันได้เฮ็ดเรื่องกับ ธ.ก.ส. ไว้ บ่มีแผนรองรับไว้ จะไปกู้เงินก็เต็มเพดาน เอา พยาการว่าน่าจะเป็นทรงนี้ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้เนาะครับเนาะ ผู้ที่มีอำนาจในการอนุมัติเงินนะ ก็เลยกระดิกบ่ได้บัดนี้ กระดิกบ่ได้ก็ตั๋วไผตั๋วมันแล้วเนาะ หลบได้หลบ หลีกได้หลีก การตอบปัญหาของเกษตรกรชาวนานี่ หลบได้หลบ หลีกได้หลีกนั่นแหล้ว เพราะว่าบ่มีเงินเนาะ บ่มีเงินมาจ่ายให้กับเกษตรกรชาวนา ถ้าหากว่ารับปากปุ๊บปั๊บไปก็ ผู้นั้นซวยเด้อบัดนี้ พยาการว่า แม่นบ่ เพราะว่าคุณรับปากแล้ว มันเฮ็ดบ่ได้นะนะ มันเฮ็ดบ่ได้อะ โอ้ แย่ แย่ แบบนี้แย่ แย่เลย ไฮ่นี่น้ำเพิ่งบกเด้อ เพิ่งบกมื้อนี้เด้นี่ เพิ่งบกมื้อเช้านี่ นาพยาการน่ะ เบิ่งติล่ะ น้ำเพิ่งจะบก ปั่น หม่องนี่ หม่องที่พยาการปั่นนี่ ปั่นรอบสอง เข้ามันบ่เกิด มันเกิดบ่ดี เห็นบ่ ทางพู้นยังเกิดห่างๆ นี่ พยาการจงไว้เนี่ย มันมีเข้าอยู่ แต่มันห่าง แต่ก็หว่านซ้ำไปแล้วล่ะ แต่ว่าหว่านใหม่นี่ดี จักสิเกิดส่ำใดพี่น้องเอ้ย รอเบิ่งสัก 7 มื้อเนาะ จะได้อัปเดตให้เบิ่ง ปานนั้นก็ยัง โอ้ย น้ำก็ยังบ่ทันบกอยู่ พยาการมาไล่เก็บคันแท้ ว่าจะซ้ำเข้าก็ไม้ไผ่บาดมือ 2-3 มื้อก่อน ก็เลยบ่ได้ซ้ำเข้า เพราะว่า มือเป็นแผลเนาะ ไปแช่น้ำแช่หยังก็ย้าน เชื้อโรคเชื้อราเข้าร่างกาย หรือว่าย้านแผลอักเสบนั่นนะ ก็เลยบ่ทันได้ซ้ำเข้า ก็เลยว่าง ว่างก็เลยมาตัดหญ้าคันแท้ซะก่อน ตัดหญ้าคันแท้รอบแรกนั่นนี่ เพราะว่า คันแท้ปีนี้เฮาบ่ได้เผาเนาะ มันบ่ได้เผาคันแท้ มันก็เลยหก สู่ปีเขาเผากันลึมๆ แม่นบ่ ปีนี้บ่ได้เผา ฮอดไฮ่นาก็บ่ได้เผา มันก็เลยหก พยาการก็ต้องมาตัดซะก่อนนั่นล่ะ ถ้าบ่ตัดบ่ได้เด้ เนี่ย บ่อนใส่ท่อว่าจะเอาเลื่อยมาตัดก็ลืม ตัดท่อ ท่อมันยาวโพด เต็งน้ำ ตัดแล้วละ เหลืออีก ทางใต้ตัดมาเกือบเบิดแล้วล่ะ เหลือฝั่งทางนี้ยังบ่ทันได้ตัด ฝั่งทางนี่เอาไว้ซะก่อน เพราะว่างัวมันไปลัง แต่ว่าทางพุ้นตัดมาเบิดแล้ว ไฮ่ใหญ่ๆ คู่ใหญ่ๆ ตัดมาเบิดแล้ว ก็เหลืออีกสองคู่สามคู่อยู่นี่ล่ะเนี่ย อีกสองคู่เนี่ย มื้ออื่นพุ้นละสิแล้ว จักแล้วบ่แล้วละ บ่แล้วก็สืบไปเรื่อยๆ มีเวลาอยู่ดอกเนาะครับเนาะ มีเวลาอยู่ดอก แต่ว่านาดินเหนียวมันก็จะได้ตัดคือกัน นาโคกนะ จะได้ตัดคือกัน อ่ะ สรุปให้ฟัง ในส่วนของที่คุณโจอี้เพิ่นได้แจ้งเข้ามาว่ามี ก็ถือว่าเป็นข่าวร้ายทั้งสามสี่เรื่องหั่นละ เรื่องแรกก็เงินไร่ละพันเนาะ เงินไร่ละพันของข้าวนาปัง บ่แม่นข้าวนาปีเด้อ ของข้าวนาปัง บ่ทันมีวี่แววว่าจะได้ เริ่มนับหนึ่งใหม่เบิดว่าซั่น เข้าสู่อนุกรรมการ นบข. ใหม่ ถึงจะเข้าสู่ นบข. ถึงจะเข้าสู่คณะรัฐมนตรี อันนี้ที่เพิ่นแจ้งมา เรื่องที่สองก็คือเรื่องราคาข้าว อย่าไปเถาะ อย่าไปลงถนน อย่าไปยื่นหนังสืออีหยังอีก เพราะว่ายื่นไปได้เสียเวลาทำมาหากิน ยื่นไปได้บ่ฮู้จักกี่ฉบับแล้ว ราคาข้าวก็ยังส่ำเก่าอยู่ ยังบ่พอ มีแต่จะลดลงเด้ ราคาข้าวมีแต่จะลดลง เหลือ 4,000 ปลาย เหลือ 5,000 ปลายหนึ่ง จากตันละ ขอตันละหมื่น ขอตันละ 8,000 9,000 ตอนนั้นข้าวราคาตันละ 6,000 ปลาย ไปไปมาลดลงอีกบัดนี้ น่ะ เห็นบ่ แล้วเรื่องที่สามก็คือเรื่องสินค้าราคาเกษตร ปุ๋ยเคมี ยากำจัดวัชพืช กำลังไล่เลี่ยกันพี่น้อง กำลังต่อแถวจ่อคิวกันขึ้นราคา อย่างน้อยก็กระสอบละ 50 บาทถึง 200 บาท นี่ มันบ่ดีจักแนวตัวนี้ เฮ็ดนา ก็ขอบคุณคุณโจอี้เนาะ ได้นำข่าวมาแจ้งให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาเฮา ได้รับรู้รับทราบในส่วนของข้อมูลต่างๆนี่ละ เพราะว่าพยาการก็ติดตามเพิ่นอยู่พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นนำเนื้อหาสาระเป็นคนตรงๆ เพิ่นก็นำเนื้อหาสาระผลประโยชน์ของพี่น้องเกษตรกร แล้วก็ติดตามทวงถามให้กับเกษตรกรเนาะครับเนาะ โดยตรงเลย ก็ขอขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะครับเนาะ เพราะว่าพยาการบ่ได้ไป พบเจอเพิ่นจักเทื่อ เพิ่นอยู่ภาคกลางพุ้นล่ะ เพิ่นเป็นเกษตรกรคนที่ดีคนหนึ่งแหละพี่น้อง คนรุ่นใหม่เนาะครับเนาะ แล้วก็คอยเป็นกระบอกเสียงให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาเฮามาโดยตลอด บ่ว่าเงินไร่ละพัน บ่ว่าเรื่องราคาข้าว บ่ว่าอุปกรณ์การเกษตร หรือว่าสินค้าทางการเกษตรเนี่ยมันขึ้นราคา เพิ่นก็ไปท้วงติงให้รัฐบาลมาเบิ่งมาแยงแหน่เรื่องราคา ตอนนี้ราคาปุ๋ยขึ้นไปอีกแล้ว เพิ่นว่าจะเฮ็ดจั่งใด กำลังจะต่อคิวเด้ ยามเกษตรกรจะได้ใช้ปุ๋ย จะได้ใช้เงินนี่ เอาอีกแล้ว ราคาปรับขึ้นอีกแล้วบัดนี้ เออ มันคือบ่คือราคาข้าวนั่นนะ ถ้าราคาข้าวยามเกษตรกรจะขายนี่ ลดลง ลดลง โอ้ย ปวดหัวเนาะพี่น้องเนาะ แบบนี้เนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ